База бир каруу, нӧкӧр Пипиекова деп Горно-Алтайский университетте качы болуп иштеп турган јиит келин меге социальный сеть ВКонтакте ажыра сурак берди: «Айдар Владимирович, канайда депутат болор арга бар и канай иштеер аргалу?» деп не. Мен каруузын берип јадырым нӧкӧр Пипиековага, мен оны јартагам. Ол ӱй улустыҥ санаазында депутат болотон дегени ол јаҥыс ла бажына мындый корона кийеле, Туулу Алтайда депутат болуп калган деп базып јӱрер эмес не. Ол уур иш болор, нениҥ учун дезе депутат бололо, ол јаантайын Единая Россияныҥ депутаттарыла согужар керек не. Не физически не, а јаантайын олор бойлоры, ол Пильтин, ол ӧлӱп калган взяточник Байрышев чылап бойлоры мактанлагылар не, а ала койып нени де иштегилебейтир не. Кырлык јуртта Кан-Оозы аймактыҥ эмдигенче детский площадка јок не. Оны чокым айдып турар керек не. Онойдо ок детский игровой площадканаҥ ӧскӧ, допустим, волейбольный площадка јок, ондо уголовник Константин Байрышев, ол ӱзе трибуна комментаторский кӱйӱп калган. Плюс код. И нези, волейбольный сетка ӱзе кӱйӱп калган не Кырлыкта. Онойдо ло ок айалга јӱк ле Кан-Оозы аймакта эмес, ӧскӧ дӧ аймактарда бар не. Оноҥ улам дезе депутат болгон кийнинеҥ ол јаантайын ондый улустыҥ комудалдарын чечер керек болор не. Ол ӱй улустыҥ сурактары, ол безработица, ӱзе Кан-Оозыныҥ јиит улузы дезе Сахалин, Якутия, Камчатканы бери иштегилеп јӱре ле калды вахтовым способом не. Ол медицинаныҥ сурактары, јеткилдеш, ол автобустар не. Кырлыкта эмдигенче автобус јок не, Кан-Оозынаҥ албаты 50 салкой, 100 салкой тӧлӧгилеп, ары-бери попуткалу болуп каталагылап јӱргӱлери. Ол сурактарды дезе јӱк ле Кырлык эмес, онойдо ок Усть-Кумирде, ол Черный Ануйда, ол кӧп сурактарды чечер керек не. А улай ла ол Единая Россияныҥ улустары оной мактанлагылар не: вот они такие красивые, умные, блин, вообще вконец не, как Пильтин не. Јаҥыс ла уурданлап, азылагылап јӱрӱп јат, ол нени, Кан-Оозыныҥ ДРСУ-зы ла чылап не. А кӱс, јас келзе ле, јолдорды јазагылабай јат не. Айладар ба, нӧкӧр Пипиекова? Оноҥ улам дезе мен каруузын чокым айдып јадырым: озо ло баштап слер бир 5-10 јыл практически иштеп кӧрӧӧр ол Сулуковтыҥ кадастровый агентствозында, кайда слер подрабатывать эдип турганаар ба, онойдо каруузын бердеер. Је кӧрӧӧр бойоор до, нениҥ учун дезе слер депутат болуп алган кийнинде јаантайын согужар керек, јаантайын ол арбаш-айткылаштыҥ ортозында јӱрер керек, оноҥ дезе ол Единая Россияныҥ подпевалазы болуп эмес не, а удурлажар керек не. Алтай албатыныҥ јӱрӱми коомой болуп јат не, јакшы эмес не. Оноҥ улам мен политический мигрант бололо, Австрияда кӧрӱп јадырым Алтайды и алтайларды канайда орустар индейский резервация эдип јат не. А ол Пильтин ол Бердниковтыҥ кӧдӧнин јалап, оной ло базып јӱрӱ не деген чиле не. И ол мусордыҥ, ол ӱзе камык сурактарды дезе чечип албай јатканда, албаты оной шыралап јӱрӱп јат. Вот, кыскарта ондый каруузы болор, алтайлап айдып койдым. «Австрийский алтаец» телеграм-каналдаҥ подписываться эдигер, мында јаан јакшы солундарды кӧрӱп тураар. Это онлайн из Австрии. Делайте вот так.